Shime bone, adho tigete mi bunoni, ale ale shime bone, aji yobona dani moni, No showee biro qaya doolaaro hokke gettee beet gattooche ikko cufaalle industri dubbiyooch beddaaha biqello nakkiti sektereena'ona yaabee beete. Tunebaani hin gatto qaaba bigime macceenoochi woraafo yaabee Kafi guudooch noo'an shaggemmona. Battechi am beet shuuno tuneniye bi danee beeto. Ikkikke dubbeena'ona kateme qeejjeena'ona boonoshi kishooch beet halle gaannoon goori ariyoon dagiyoona gaannooch wochooch geddii beeti time shuuneena'o aalleete geto toonoone. Ebin bekkii beetina'oche anaachi no qannaa'ona Kafi guudo Shiisho Inde dubbiyo bi kobareeti wodde turiste shageexaa'eena'oche Woshaanaaton dubbiyo uumiyooch geddii beeti shuuraaroon ittoyich qaayemmonoone. Woshaanaato danee beeti Shiisho Inde dubbiye Kafi guudooch beet 12 magge dubbiyeena'oche ikkeene. Bigillo akka aa yaayi xiye magge xuggeena'ona gutte dicci qannaye kexina'on tiqqoona dubbiyootuna am bi qoceti 2011 maarenatoye hach ubbe kaattee diccon shittiyooch gaamnona aajjaa beet dubbiyeene. Shiisho Inde dubbiyan dotta macacikkim kitaamitoon woye turiste shageena'on uumiyooch edda atiyeetin shaahiye. And no beeto Woshaanaatoochiye. Shiisho Inde dubbiyooch yaa shabaatte macacikkim xaa'eena'o kobareeta yecheteete. Ebeshiiche 16 jalleechina'o tunemmona ikko wotta Woshaanaatone. Gaannoon tiqqee kotechi yemeene wottoon giroona tookki ima shaamii beemo qaawiyaache. Kafa beeti halle gaanneena'o tunee beeta macecikkim xaa'eena'on gijjooch wocho hakke gaata, guude ikkonomichi iiqqo tuneheete ii gibeno ubba waane quyya bede mooshoone. And Shiisho Inde qeejjon geddii beqqimi kutina'o Woshaanaatooch kindito baachikki qaye wottooch baach toonoone. Shigoon maraako kiche immi yaafe korice geto beete. Hinen macecikkim xaa'o tuneti Woshaanaato Woshi geta ceekkee shigoon amooch bi danito gaata. Ikke ebina indenoshi halligooch giboon. Eba naato shigoon bi daneto maachi showe shijjero tuneti Karl Gustav gettee beetona tunemmona, ebi maachi shijjero ame ashona gafani aree kitaamtooch humayi xiballa aache maarenatooch kitaamtoon shuunii bi giti gooroch bi kichit shigo tunoon showe qiinina'ona ikkikke qiheena'o malleteheete. Karl Kamuash iye ebi Kafinoonooch wochimona waare mache boote immi atalloone. Tunebaani hin qihe tommooch daakke boshoon gedo qaayemmot noon. Hini programe qannayechina'o malleton shuunehon. Woshaanaato danee beeto dubbiyooch Dokir xuggooch tunemmona guude inde kateme Bonge 37 kilometrooch, Shiisho Inde dubbiye inde kateme Shiishinde wotta 19 kilometro nokkiye. Ebina ishi no ibaatitino. Woshaanaato qayechina'ochi biqechiyona boono emirooniye hinnoy baasetina'o tiijii beeto. Ebiyaaf wodde zemenoona wodde tefexire faafaatone getone. Hana bedda aashe'i, ebich eboomi booto beeta bekkiyaano. Wodde gizoon ebi be ino aashee beet mooyon andoche hinare kaattoona ini beet mooyino bekke inooch. Turisto ebi bedaano la no booto beete, no aaco beete bi bekkii beeta ebi bedda anoche. Bekkiyaano beetino hanaach hinare bootooch waa inoche ebare mooteena'o shuunoona hinaron beegone itto showooch wodde irito beete getone ebi beetina. Hini shuuno muccee beet buusho beete. Shuuno muccee baado guuddi bee buusheena'o beete. Ebi darajja itina iiqqo shappeena gommi kichoochotuneba, ebi shuunoochotuneba iiqqo muccee beet buusheena'o shuunoon dane mallo. Ebare bootochena hinarona yeshita dane bi gedi gaata wodde gaaco showoochotuneba. Maache waa beeti turistootuneba waa shaggi ini mesiibo beeggi inoche. No showoot wodde mooyinoon deewo beddii beet mooyinoon. Hanaach hinare booto gidde inoche, ebare moon beeggi inoche. Gubbich qaxxaayooch, tiwuldooch la tuneba taarikooch beet taarikoon, saayinsi kono taarikoona daggabeen moona, beet mooyino waa tiwuldo guuddi inoche. Qirsoon yechi bedde mooyino aashee bechetino andanaach itto waa inoche hinare bootoon beeggi inoche. Itto getooch oogicha galleto geto. Wotta Woshi akkabaabo gettehe. Woshi akkabaabo wotta batti batti bi neexiyooba, faranjo ini gabiyo namoonne qiin showoon wotta mangisto waane wulo deqqiqqi. Ishi, wulo deqqiqqi hin showoon bi faranjo maachi showooche waa hin showoon bi de'iyooba, hinare aacon indo no taarikoocha bi haggit kexo aach daggo beetone getteene beeto, aacon naamino tuniqqine waa Woshin bune becho bi deqqito. Deqqiqqi wotta shuune ammiqqi eppa faatoon timirte wodditino aalle, ashu qeto woddeyaache. Biicho asho wodde qaa'ona, qoraqqo deeqqi bom tamaarita ilo, qaawiqqi kichee qaa'ona, aaco bi beddaaha, bedde faranjo yulleqqi bi waati wotto bunono bechi. Aacon gini Wosh aacon baqqa bi atto tuniqqi yeshooch haaqumone tookki mokkordone bi mokkora. Asha ilo, timirte hayilo, uqete darajono amono waa itatiyaache bi geta. Bi oyyechi yechiqqi, bi shuunechi wotto shuuneqqi no arooba buusho noone dergona wotta. Showo gochi bedash, yechi dashiche beetona faranjo duppichi begeto gichena. Gubbe no wodde tamokkiron, dhan worede doono beeteno, guuchetone, guucheqqi boote woohono tuneba, timirt asho qoraqqoreqqi, ebin shuune toommooch heechibon, bare showo bekkiibon, beeti asho woddittine, aallittinona, hin showan dana bedda, ebi bedda, beddi tone getone. Beda ligin, asho ebomon tiiqqi, bi shalligoon bulla tachiqqi, ebi aacon shuune toommooch heechibon, gommo kichibon, beechowon kallade de gaawuchibon, ebi shalligoon worede darajono tuneba, zoonono, killilono, ebichi darajooch asho bedditogaata. Hini aaco, wodaddare ta Shishonde daggooch beeti aachi daggooche, hini are aaco, bi kapitenyo neexo, shinaatona ne bi lakkayeeto, ebine. Ooge xiqimon shoyecho tuneba woredooch zoono bedda taarika honi. Mikniyatum and zemenawi hona iyakechita acholla garamenya asho beeto anchi inni mona ebaro aaf beqqimo alla qaano tagizoobin bekkiyo qaaynane ebi asha ide guleeto no. Haanaato ebi aafi lejage gizoobi alla aashene beeto ebommo kechi bekkiyaanone hanaach batti deco shimitto 28 mato ageno 2017 natooche bi taariko bekke beeto bi kiino bekke beeto hanaach kottine getone. Tuneba alle andi illa ebi yoram ebi gubbich gaabe shuuno shuunere hammemmone. Ebe shalligo taabbeete gurmaasho tunemmo gahi macco tunemmo gaata ebi aaf inda arichiyaano biibemmo toone tunone bi ariche beeto andi illa biichi taariko and hanaachi yammari ina, Itophiyecho tuneba, alemecho tuneba, kaamona, videona bekkete getone. And beeramba beet kaattona mone macco waane quye beeto, gurmaasho waane quye beeto. Illa hinade taarikon kallaleet booteena'on uxerona, quyona, giibeet halle beet mooyina'on barem kuxooch baayi aggaxamo woccigimmo qaalach turiste boote tune qoodooch, ta beet kaattona quyere, tiwuldooch beshiibe beet shalligoon ta waan beeto. Indeno waa ciin beddeete. Inqisiqaase gatti yaano qajjiin shalli indeno waa ciin beddeete. Indeno wottaan boono shuunere shuuno, kaattocho shuuno, anma shuune masmaro aallo. Tawe sheemmocho beegaata maneno indeno oots, no maneno oots, no giicheno gaabeno oots, waaresh efaafata shuuneet gommon deegiresh, hoya getere ikko zamachona keeresh, gabichire no shuuneresh, ooge wuxxeeno no chaggomo no tuniwe. Halle maje jikkim daa'enooch konjo imaash shuuniyemmo tunon mallateeti dubbiye qoco turizimona ispoorte koore kechi wulleno. Duune bona dubbiye inde gejjechino dabbim shalligoon ebi maje jikkim daa'e toommooch tiijjiteete. Nabe taanaato getone Dukur Woshi arche taanaatone getone genje gooroon. Yaw asho kindii gaaco beqqi ariyaanone. And ebich yaw qaaweet inde mooyina'o gubbich gaawuchiresh gommon gaawuchi shuuneta. Bare turiste mesibo tunere maach beet gurmaasho koceresh ebich waa beet ashon bi bekkiyemmooch yaw gubbich no dubbiyoochomon. Qaawo bee bajeto madabre aach gommon ba xebbe gommo aach yesha kindem asho yesh kindemmon kanni no geti gaata. Hin kitaamitooch gaawe turiste mesibo no dubbiyoocho tuneba no guudooch no woraafooch beet haanaatooch nabe haanaato geto oogetone getone. And kinda anolle ciinneto hanaache getone. No ciinnemmona and beet moo no ciinnemmona shawoche damba beeto. Aaco kindi beet daqqo ciinnemmona gutte keejje daqqo bi kindi beetooch gubbich ebi mooyon dubbiye taato yaw qoco turizimon tookki yesheresh asho kindem gommon gaawuche shuunon. Waam, 2017 maaren nati bajeto yeshire shuunemmone beggibe noone no waana beeto. Dukur Wosh gette bi xuggooch beeti ikke maje tuneti haanaaton no beeto. Wosh gette beet haanaatooche no beeto. Haanaaton natooch no waa no yechat yamet xephona natooch no gub shonalla no hana no guudda beet no hin no beete woyena no gobanya hin no beete. Ebichi programet ikkotneti. Gubinyitoona woyena, guuddii wottoona, guuddii wottooch woyena, qayooch beegooch no waati xaa'ooch no beeto tunone ta biriyemmo. Haanaatone, Wosh haanaato no ciinnemmona yawo, gabinona yawo, turiston geechooch hakkim xaa'oone getone. Ebiyo eb haanaato bee xaa'e no ciinnemmona yawo, kitaamito, ogooge kubboona quyeet kitaamitoone getone. Ebin xepho tuniyoona, Shisho Inde dubbiye baahe qoco turizimo koteet kaattoona, ebin maccooch aabchireshe gaaco no hichemmo. Aabchire ikonomi gaaco macco ebin quye ebi yagiit kubbo beete. Are daggoobi beet gaanno haanaaton tookki bar bare gaanneena'o beeteete. Eb gaanneena'on asho waa ciino qaawihe, bi kitaamitoon ariyo qaawihe. Ibeeton doye kexoob beet dojje wullechina'on, Dukur Wosh beet shawe geeneena'on, kitaamiteet asheena'on ikkookkicoona. Hanaach no ciinne xaa'o no ciinnemmona Wosh haanaatone, eb haanaato geto. Gaawe xaa'o shuune, no shuune gaata, gubbich Kafi guudo beet haanaatooche oogeto archeto tunemmone beggibe noone beeto. Dubbiyooch wodde shaahech halle gaanno beemon tiijjit yaabechina'o, Wosh haanaato bare halle gaanneena'on uumiyoona kitaamitoon turiste shage xaa'o tuniyoona gurmaasheena'och wodde shuune malloon qecheemmo tunoono daakkoona yakkiriteete. Haanaatochi genjittino keejje darajoonane beeto ikke darajooba biyalla 30 shabatte darajone getone. Ebich keejje daqqon, daqqo quyiquye beena dufebe gindi beeti giidechi haanaatone getone. Ebaanaato wotta no Dubbiyooch beeti. Macecikki daggech ikko bi tuneti qoodoyich ebere kitaamitooch hinare natiraggooch kindii bekkiyoono qaye getona yamo yecha'a no kindiito turizimoona danebe gaaco meetone, ebere gaaco bi danemmona, natooch wotta no geddet yaa'o beete. Eb yaa'o no immona, turizimoona shawee tookki yecheti yaa'oon nooch Dubbiyo dammareena niye. Eb turizimechi daacho boyemmo. Eb yaa'oon saakkayoochoona toociyoyich no heenoon kiyona getona gommon ichi ikke kiilo meetirone getone. Ebare hini 300ne, 300 meetirone, gommoochena asfaalti tijjiqina ooget kaame gommone getone. Ebin ashon kociqqina, biid beet meet gaacoyicha kociyaano getone, ikke guupho, gommon ijji biyana, as giidoonane getone. Woyena beggo adragootona, gallame shunechina'one bi ichiya noyito. Ichiya noyito hach, meechi turistena'o maceci xaa'ooch boono kindiiti wodde mooyo beete getone. Addis Ababa jammarina muuziqe konsertoyich woyena duuboon shuunoyich waa boono geddit qaraxo beete. Ebiyona kitaamito beet gobbeet asho meetono waa'i bi beeggito no ciinnemmona hinare akkabaabon no uumimmo gaata. Turizime shago tunoona no Dubbiyo tunetaana no Gudooch beshetana woraaf eboomon wotta Tophiye daqqoona ooge daacho deyommone woyena gamiyechi xephootinemmone aanoche yamo yecha no beeto tunooniye ta biriyemmo. No shawooch and beddahena yaw turizime gaaco woddo gaaco ceechi ariyaanone getona. Bilxiginne paarti meeti xaa'eena'och eboomi gamin guuda ciichem, qayeta ciichem, turizime kaattoon bi kotiitooch no Dubbiyo arooche kitteton ebe no shuunabe shuuneena'o beeteete ge. Hiriyo gette beeton no qannibe mooyina'o beeteete getone. And hinich no waammona wosh beeti bareena'o beetina'one getone. And ebich macco gaacemmi mooyina'o no qaawa beeto hinich gurmaashoon kociyemmo noone getone. Gurmaashoon no kociyemmona waa beeti turistooch bekkiihe getone. Arooche bi danem gaaco bee gaata gaacoon kaamoona danehe getone. Ebich gurmaashoon kociresh hin qaawa beeti gaawa gommon shuune bekkichi hini kociyemmo noone gurmaasheena'o. Gaaroocho tuneba, barbare moocho tuneba, wo'e kindire tasona ebicha footo bikemmoch, and ikkikke gommon bach gaawuchi shuuno no waana quye getone no shuune gaata gubbich, gaaco maccooch immemmone be gibe noone ta waana beeto. Dubbiye daqqoona macecekkim xaa'eena'ona turiste shage xaa'eena'on bariyoona. Dubbiyen barit gaannech tuniyooch shuuneemmo tunoono hini yaabechina'ona no iibbaatitino shalligoon qooditeete. Wodde shuuro shuuni wakke. And misaaloochena, ebi qaxxaliyan shuunemmon no shalliga beto aache, haashe limaatoon woxxaatoon darajjayi shuuno qaa beton. Woxxaatoon darajjayi ebich turizimoon. Boono gaachemmoch and kexoran bini jammarton darajjayire kiche shuuno shuune woxxaaten shuuno bich caateto mobbeten caatooche wottere eb shuuno boon darajjayimmon mokkora beton geton. Boonoshi tune beeta taane ikko getone. Amoone ebich dego geto boonoshiyo boono mangisto bi qaawa beeto faabrikoon degooch mangisto qaawiye gulbate hayiloona shuune be shuunoon macco waane qaawiye macco waane iche be degoon, wotta bi waane dego qaawi inoche gutte asheena'o hiniicha beeta asho bi gogoona bi deggem shuunoon giddetena eb kubbo gomma tunere eb aaco wotta worede darajoona tuneba zoone darajoona gaabooto bekei gaata, yaach taxaqqaamona tunemmona, shiijjero gaabooto beechem tunooch gaawe huneetoona hechi bone beshalli boyo. Bi giidoono tuneba, bi beeti iqqoona waa'i inoche bi gommon kichi'i hinaroon woyeesho gaata. Hinare mooyo waare no showoon asho beggeesho gaata, asho deggeesho gaata. No buusho shuunoon mucce be, no buusho shuunoon hinaroona bi yecheesho gaata. I beshalli go bi jinoche. Ijji inoche, yete mo bedda and boono giidoona ebare gommo ciinnito ittoshine, eggepo ciinnito ittoshine, ebi qaxxe'i, gommo ijji'i. Amolla kifiyaalloon, amolla boono giidoon hiniich woxxaato, bi giidoon heechi inoche, no showooch hinare mooyo waa gaata, no showooch bare showoo bekketoomon. Ellello gette beeto, geeshsha beete getone, ebi beshoone hinaro, ebare bekkiyaanoon hiniich aashe'i gommi asfaalte kaamo beechi, aashe'i beeti, ikke mesiibo tune beet qoodoochoche, hinare mesiiboona gaawe kaatto nooch gubbi qechimmo, no Dubbiyoocho, no Guudoocho tuneba. No killilo no woraafoocho tuneba. Beet mooyon giddiita hinare mooyo bekke inoche. Getiga aroon waa beet gaanneeno. Aroon waa beet shuuneeno. No gaacemmone. No turudo gaacemmone beton. Macco asabi inoche bi shuunoon hinaro qaxxali bi giddiiti kaattoone geton. Faafate boono jammari beetone gin eboom xiqqimo bi beemoon ariyaachon. Eboom mooyon boono shuunoono boono halloono ariyaachon and yeer boono shichimba buusho woxxaateeno ebin dappiqqi ebin shuuneqqi ebin boono qechi boono bekkiyooch gallatoon. Ebich kitaamitooch beeti macceena'o iibaariyo qaayihe. Kitaamitooch beeti gaannechina'o embesereena'o iibaariyo qaayihe. Ebin gogoona uumiyo no gabbayihe. Dubbiye taato biye no keyo qaayihe. Ebin ciinni beeti Guude taatolla tuna gaatolla boono yeena'on dego gedena ebara ooget macecikkit xaa'eena'on no uumi gaata ebare bootooche dademe gamiyo kicoona shawe tookki ooget gamiyo bi deemmo tuno yecho qaayihe. Beet macecikki beet xaa'o woddone geton. Woddone geton. Maccoona shuni beet xaa'o baare beeto, ajje gudomon, aggar xuggooch beeton ciino hakke geton. Ebin no ciinnemmona macco kaareton shuni beeto, kubboon wotta ebichin noona quye beeto geton. Kubboon aalliyaano, kubboon quye be, halloon quye be, kaareton shuni be. Beet xaa'eena'o no ciinnemmona ebikketoono. Woddeena'o beeteete geto. Woddeena'on ella no Shisho Inde Dubbiyechoomon gamichire shuuneresh no maccooch arichemmo no nebe shalligoone no waana beeto. Gaajo no arooche danemmo no ne beeti gibeno no waana beete geto. Ebiye beshatana inich wotta kuphiyo no geti gaata, gurmaashon darajo no immo gaata. Haasho shiijjoch macheyiti gommo are illoona wotta yi shiishitana no bekkiimmo gaata. Haanaato bekke illooch haasho shiijja no bekkiimmo gaata. Ebiyena ebi haanaato tociinni beetoomona, biya wure beet giidoo no beggemona, electric giidoo manaccoochon inkuan manna shotune beeti, haanaatone beeti, shalligoone ta beeto. No shawooch and beddaha na yaw turizime gaaco woddo gaaco ceechi ariyaanoone getone. Bilxiginne paarti meeti xaa'eena'och eboomi gamini, guuda ciichem, qayita ciichem, turizime kaatton bi kotitooch. No dubbiyo arooche kitteton ebiye no shuunaabe shuuneena'o beetete ge. Hiriyo gette beeton no qanniibe mooyina'o beetete getone. And inich no waammona woshi beete bareena'o beetina'one getone. And ebich macco gaacemmo no qaawa beeto inich gurmaashon kociyemmo noone getone. Gurmaashon no kociimmona waa beeti turistooch bekkiihe getone. Arooche bi danem gaaco bee gaata, gaacon kaamona danehe getone. Ebich gurmaashon kociiresh, hin qaawi beeti gaawe gommon shuune bekkich, ni kociyemmo noone gurmaasheena'o, gaaroocho tuneba, barbare moocho tuneba, wo'e kindire tatoona ebicha footo bi tiyemmoch, and ikkikke gommon baach gaawuchi shuuno noone ana quye getone no shuune gaata gubbich. Gaaco maccooch immemmone be gibenoone tawana beeto. Hini aabech no wochone boonoito dabbimone. Afi berone no tuushoona wodde xiqimo immi beddimmi taarikaawe booto dooggi ibeete. And bichana chinjiyammarre ebi danetimon taato bi gaacemmo gaaca hizibo bi yakkimon giidoona amoon tune bi gijjoona. Iicce ibi getana. Mangistoocho gaawe gaaco immi akkababoocho gaawe lewxo biimmemmoch hizbon qollaabe. Xaaro ba tuneba. Imiro danem gooro tune gaata, ibxaa obbuwa gaata, kashere bi yammem xaa'eena'on, gurmaasheena'on kociyoona tookkire qanniyeemmo noone beggibe no yechaane ebi kotoon no kotteto, gubbich gaminoona, yaw archiyeemmo noone getone. Ebin, aagetoocho tuneba, woraafoocho tuneba, shawe tookko tune gaata, ebi mooyo arche gaata, getteemmomon, hallo immit worganikki be xaa'o tunoon, macacikki be xaa'o tunoon waa'e ciino hakkee getone, ebikkeeti otoonoon, Shishoinde dubbiyech, meeti, macacikki be xaa'eena'o beetete getone, shaahiyoochena hiriyo gette beeto, aroochon shuuna qanniibe mooyina'o beetete getone. Aabchi'i macco etton bi wushi beeti xaa'eena'o, kimo bi alli beeti xaa'eena'o, aabchi'i iji bi qannitina'o, ando beetete. Barbare woddeena'one, aara shirto dambane getone, Shishoinde dubbiyo beeti. Macacikki bee xaa'eena'o. Eboshin and no ikka kotteto noone, ebin gaawuchiresh shuuneresh, no maccooch archiyemmo noone. Kitaamito beet asho ikonomi gaaco bi danemmo tuniyemmo noone. No kottet mooyina'on gaawuchi shuuna'a no bekki gaata gettetoomon Bilxiginne paarti kotiit kaatteena'o. Ibero bosha'a turizime gaaco bekkiyaano tunon ande no beqqata geta. Aaf ciichaano bekkiyaanone geto. Ebi baro kitaamito beet asholla bulliyolla ariyaanone geto. And noon tookki taato waa kitaamito be ari beet asho danetone geto. And ebich no shuune, no Shishoinde dubbiyoocho tuneba, no guudoocho tuneba, no woraafacho tuneba ebichi noona archemmo noone beeti shalligoone tawana beeto. Gochi qeechina'o, dubbiye taato bulla, barbare kuxina'o, gibine kexelle bulla beddaan, ebere macet koon tookki gurmaasho maache gedaan, ibaare no immo gaata, no bekkiimmo gaata, oogeti gaacon, no kitaamito deebiye beshetana wotta, no Itophiyen bulla, aagetooch archiyoona, turizime gaaco daniyo turizime mesibot niqqinooche geechire yommone beeti, ooge gibeno taach beete. Macco yaw macce gaannoone getone, illa macco no gettemmo shiime yesho qaawihe getone. Qaawi beet becheena'ono tune gaata ebi kitaamito daakki gaawuchi bechemmo noone getone, kaatton qoyiti gommona mixo bechemmo noone getone. Ebi amoochene no geta asho yeshi kindemmocho tuneba. Ebi kitaamito ando gaawuchire uumire bi beemmoch no yechem inde mooyina'o beetina'one, ebich no shiime yechemmo noone macco bi gaannon gaawuchi shiime yeshe beet wocho beshiyo. Tookkito dabbito Shiishoinde dubbiyooch beet halle gaanneena'on turiste shagexa ootuniyooch kiibeet qiiccoon beqqimona no shafet qanna'one. Ebo shichoono goshaanaatooch giit qaawuntimo tuniyoona no giddit programooneettooshi dabbito. Hin programooche gaaccemmi qeyoon danetote immo no gibenoone. Waammoch bare qanna'on no daniyaha no ga'ooch beeti halle gaanneena'on baro baro wotta macecikkim xaa'eena'on gettemmomon cufaalli industiri tuniyoona gijje dane buro tunibone immo no aare wochone. Diggaboot diggoo tuneba.